гӀадаб тӀабигӀаталъул. Гьай, валай, далай, кӀуяда дур гӀадаб тӀабигӀаталъул, тӀокӀабги бугодай, росу ракьалда кьурабаца сверун, сангараз къараб рорхатал мугӀруца бутӀрул къулараб, къадруял умумуз абадиялъе яхӀги намусги ирсалъе кьураб, мугӀрул ахалъуда гӀажаибаб ккала. ГьакӀуя гьадай, рекӀел тӀе тӀолго тахша. Гьаша гьамилигун уй рагъулел муридзабазе. Гьай, валай, далай, Шамилгун рагъулел муридзабазе завод дур букӀана, ярагъ гьабулеб Гъази МухӀаммадгун ХӀамзатил соназ, свинчӀо къебелъугъцӀа устарзабазул ватӀанияб рагъул къо тӀадиккедал, тӀоцебесеб кьерда ана дур васал СагӀадуца течӀис наслабазего. Гьарагъул бай хӀарчиян хӀурматияб цӀа. ГьацӀумаз бу гьасени лъолел мугӀрузул тӀогьир. Гьа мугӀрузул тӀогьир, цӀумаз бусен лъолел мугӀрузул тӀогьир, тӀамур бачун кучӀдул васаз ахӀулеб, чӀороло ахӀтӀолел тӀогьол мегъазул жиргъин кьабун кучӀдул ясаз ахӀулеб, пихъил тӀагӀам лъикӀаб, лъимал гьуинаб, лъарахъе чвахулеб, ицал гӀемераб гӀакълуялъул къулгӀа, Къуръаналъул жуз. Гьакъулгьулей кӀуяда дица дуй бетӀер. Гьадица гьав хӀулелда боржуларев чи. Гьай, валай, далай, дица ахӀулелда боржуларев чи, чуги рекӀун вачӀа, кӀуяди щвезе дуйго нису кьола. Чоде хербала, гъамала гьаналгун нухтӀаре гӀула, лъоле кьили мегӀер, мугӀрузулго хан, хван буго гъамсида, ростал хӀакъикъат, доле гъуниб кьуру, гьакьурабазул шагь. Гьащурилелей гьелъ дуда щалчини жали. Гьаниве, вот, вот, цебе ккведей. Уба мешает бугони балайзе олсу учи. Нин батун. Видео гана башта да тумаш, унжи ца бужено. Вали вихьизав чанта хали. Вот так и работаем. Сегодня мы завершаем мечеть, авальный мечеть, хуторе Мугдам. Гьабила хавуз, кӀикӀи машинали нух кьезе тел бакӀ канани. Убух, машалла. Шема валуцабу аха. КигӀан лъикӀал хӀалтӀи балас. Киназго, кирини мухаеги. Амин. Кведухъ бихьаги. Абуни, кведухъ бихьаги. СахлъитӀеги дуеги гьабизе. Амин. Баркалла, вас. Гьадин ратизе нужеги сахлъитӀеги щивас. Иншаллах. Абузалил, баркалла кӀудияб, нилъеца абура, какизалги тахъитаруму, абу хӀалтӀи гьабулев вуго. Да. Ассаламу алайкум, росдал жамагӀат. Авала щванаха Цалада бугеб хӀалтӀи бихьизе, машааллагь. Гьал бихьинбалъа бахулебги бо. Молодцы, Цаладаса. Пример баса ккела гьазухъа, щибжебе колодца. Кеп гьабулеб. Къуват кьеги азе, сахлъи кьеги. Ва глава администрации организовать гьабун бо кинабго хӀалтӀи. Аллагьас гьадин гьабизе азе къуватги кьеги, ресги кьеги кинасего, гьабулеб кведухъ кьеги. Вела сахлъи кинабго росдал жамагӀат. Аллагь разилъаги киназдасаго, росдадасаго. Гьаниб карьер мара, толел карьер маха, кадна хурма адашули. Абура, сабра, класс, азарли бай. Валлагь, кӀудияб хӀалтӀи амма, машааллагь, кӀудияб хӀалтӀи гьабулеб бо. ГӀабдулжан, ассаламу алайкум. Ва алайкум салам. ГӀабдулжан, битӀараб бицани, гьанже дуда ккоге дица мун гьадинав веццулев вугилан мун, гӀемерисел бакӀалде щвана дун. ГӀемерисел росабалъе щвана, щиб бакӀалде щвана. Гьанже гьаб жакъа дуца гьаб дурго периодалда гьабураб хӀалтӀи, битӀараб бицани, гьаб республикалъул бутӀруца бичӀу. Гьанже бокьилан, гьанже гьаб ахираб заманда дуца гьабурал цо хӀалтӀабазул бицани. Баркала, МухӀаммад, Аллагь разилъеги. Гъоркь нухалъ кӀиго соналъ цевего вачӀун вукӀана мун, гьединго гьабураб хӀалтӀул цо отчет гьабураб жо ккун букӀана лъеб дов махалъги. Дов махалъ гьабурал жал дица гьабсагӀат рицинароха, щайгурелъул гъоба дуцал передачаги гьабун, дуца гъоб цере рихьизарун букӀана кинаб. Рихьизабун буго. Гъолдаса нахе гьарурал хӀалтӀаби везан кканаха, МухӀаммад. Гьале гьаб нилъ эхетун чӀун ругеб гьабиле гьаб бакӀ. Минтрансалдаса средствабиги выделить гьарун, районалдаса поддержкаги кьун, нижецаги кӀвараб хӀаракатги бахун, гьале гьаб нилъ чӀараб бакӀги церни гьаниса эхеде гьабураб гьаб нух исана гьабуна. Гьадинал нухал нижеца гъоркьисаги исанаги, хӀисабалде босанани, рикӀкӀани уже 2000 квадрат гьабун буго, яни кулазухъе тӀурал гьаб рикӀкӀани. Гьаниб гъоркь Кукерин абун кколеб буго, гъобги бихьизабизе рес ккани бихьизабилан нижеца. Уже гьениб цо 300-400 метр батила хутӀараб тӀезе, гьунду уже бетон тӀун лъугьун буго нухазда. Гьаниса тӀадеги щвана хамуду гъоркь лимарда гъоркье щвезан, добеги гьабура хӀалтӀи дуда бихьанаха везегӀан. Машина бахулел нухал рукӀинчӀо, жакъа дуда бихьана, машиналда нилъ лъуреги щвана, тӀураса гъоркьеги рачӀана. Цинги гьанирехун, гьаниса эхедехун тӀуна, цӀиял кулабазухъе нухал рахана. Гьаниб гъоркь цӀияб къулгӀа букӀана умумузул нижер, цебелъ букӀараб рузман жаниб балеб. ТӀасан къулалги ран, ол коммунистаз, ол как базе толареб заманалда тӀасан къулалги рахан, жаниреги ун, рузман балеб букӀараб къулгӀа, цинги мажгит букӀана нижер авал мажгит гьаниб Мугъдабин абулеб кколохъ. Гьеб мажгит восстановить гьабуна нижеца жамагӀаталъги, администрациялъги цадахъ кумекги гьабун, гьеб гьелъухъе гьеб бихьизеги щвела нилъ. Умумузул къайдалда букӀараб къайдалда гьеб восстановить гьабуна. Гьанир гьабизе кколин абун цебе лъун букӀараб масъала гьабичӀого нижехъа жо хутӀун батизе бегьула цо-цо кӀикӀи жо. Асана жо тӀубана. Гьанже ругони нижер гъоркьаса эбеде дижер кколи буго гъоб Цалада абула кколи гъобаса гьанибе. ТӀаде къварилъи кканиги, гӀатӀилъи кканиги, данде машина ккараб махалъ нух букӀинчӀо кьезе. ГӀатӀи гьарула рихьана дида. Гьел гӀатӀи гьарузе квербан бугун нижеца къедалги рана жамагӀатги бахун, кӀудияб баркала буго дирахъа цаб жамагӀаталде, дун гьадин поддержать гьавурав. Дица абураб жо нахъе рехун течӀел, цинги гьедин дица аз абураб жоги течӀо. Цинги 2007 соналъ нахъего дун гьанив хӀалтӀулев. Гьедин руго, гьанища гьаниб положение буго. Гьанже гьал ахираб заманда рарал чӀоялги рател руги? Руго. Лъабго-ункъо, лъабго кьо бана нижеца гьаниб цӀияб, киданиги букӀинчӀеб бакӀалдасан. КӀиго кьо реставрация гьабуна. Русилазда абулеб кколохъги, Цалада абулеб кколохъги нижеца цӀидаса бетон тӀасаги рехун, бетоналги тӀун къачӀана гьел кьоял. Гьанже ункъабилеб кьоги бана ГӀумарасхӀабин абун вас вукӀана нижер, дова депутатги вуго сельского собрания. Гьанже цо даб къварилъи ккун буго гьев васас, гьев цо кьоги бан, ункъабилеб кьоги бан, гъоб ричӀизе, къурбан къвалъ ричӀизе хӀаракат бахъулев вукӀарав чи тӀаса мукӀусги тӀун бачӀун, мугъзалъги речӀчӀун гьедин цо тӀаде вахине кӀоларого вугев. Иншаллагь. Аллагьас сахлъи кьеги гьесие. Я Аллагь. Гьев васас гӀемер кумекги гьабуна, гьебги гьабуна, гьеб кьоги бана ункъабилебги. Цо даб участие гьабизе нижееги щвана гьенибе администрациялъа, хутӀараб жамагӀаталъ гьабуна гьеб кьодовищ. Гьанже цо гьадинаб суал. Гьадинаб кинабго хӀалтӀи дуца гьабулеб буго. Гьанже гьаб районив, щибаб, доручастокищ цо жо абуланха цебе, дорожный. ДРСУ Гунибского района абураб батила гъолда цӀар. Гьанже гъоб расформировать гьабун цоги цӀар лъун бугебщиниги лъаларо, дица цоялъул тӀалабги гьабичӀо. Гьез гьабулеб кумек букӀуни? БукӀун, гьезги нижее цо нухалзе тӀаде чабахъ аб жо бачӀараб мехалъ, цӀадарарама тӀаде жо бачӀараб мехалъ рацӀцӀад гьабизе трактор жо битӀун бачӀуна. Цинги цо чара гьечӀого лъугьа-бахинал ккараб бакӀалда сабидаб кумекал гьарула. А так, в основном гьанже гьаб гӀатӀид гьарулел нухалги нижеца гъозул нуха руго, гьадин гӀурал абулеб кколохъе щвезегӀан. Гъоб, гъозул хӀалтӀи, гъобасан цо щолеб жоги камун, жо абун, нижеца гъоб чара гьечӀого, нижецаго средствабиги ралагьун гьабулеб буго гъоб. Гьаб жакъа абулеб жо. Основной жо гъоб МухӀаммад Камил абун гъов васас гьабураб жо, чияс гьабураб жо дуда бихьана. Бихьана, бихьана, ва динал чагӀи гьеб гӀемер саги. Отдельно иш цогидаб история буго, гьелъул иш цогидаб передачаги гьабизе бегьула, гьеб жакъа бицун лъолеб жоги гьечӀо, гьев вуго нижер цӀакъ гӀемераб поддержка гьабурав чи росдай. Школадаса эбеде кинаб ахӀвал-хӀал буго? Школа буго нижер, дунго жанив цӀалараб школаги буго гьаниб Кьогъоб, гьоркьохъеб школайин абулеб. Гьеб школа бухӀун букӀана цо кӀиго-лъабго соналъ цебе цӀаги ккун. Гьанже гьеб базейин абун ругоха рекерулел, жеги гьелъул ккараб результатги гьечӀо. Гьеб положениялда буго, цӀакъ къварарабги буго гьеб. Гьал школабаздаги гьаб буго ГӀурала гьоркьохъеб школа. Гьанибги къваригӀун буго капитальный ремонт гьабизе, гьебги гьениб гьоркьобе ккезе гьабизе, гьеб программаялде. А так цо гьедин лъикӀаб хӀал гьечӀо, кумек къварараб хӀал буго. Кумек гьанже абизе ккелаха, гьабеян Министерство образованиялде абунги, гьора тӀад ругел хӀакимзабазда абунги. Гьедин бугоха жакъасеб иш. Гьаб буго Уралинская СОШ. Гьаб ккола КӀуяда росдал Кьогъоб гьоркьохъеб школа, СагӀаду ГӀалиевасул цӀаралда бугеб. Гьаб сагӀаталда жанир инаха ниж цо кӀиго-лъабго чи кӀалъазавизе. Хириял магӀарулал, гьаб сагӀаталда дун гьоболлъухъ вуго Кьогъоб гьоркьохъеб школалда, гьаб школалъул цӀар лъун буго Совет Союзалъул бахӀарчи СагӀаду ГӀалиевасул цӀар буго гьалда цӀар. Гьа, дир цо бугеб гьадинаб суал буго нужее. Гьаб сагӀаталда магӀарул мацӀалде кинаб кӀвар кьолеб буго? Гьаб сагӀаталда гьаз гьабулеб жоялда нуж рази ругищ дарсал къокъаризелъ? Ниж гьелда рази гьечӀо, гьечӀолъиялъе гӀоло нижеда гьабизе кӀолеб жоги гьечӀо щибгӀаги. Нижехъе школазде тӀасан бачӀунеб буго гьадинаб тӀураб учебный планалда рекъон тӀурал сагӀатал гьаб жо гьалъе кьейин абун. Нижеца внеурочкаялъул тӀурал сагӀаталги кьун букӀана родной языкалъе, гьаб магӀарул мацӀалъе. Гьеб мехалъ гъоркьеялъ гӀоло хадуб бачӀана «Разговоры о важном». Гъуре кьейила, рехейила сагӀатин абун. Гъубе рехарабги нижеца гъубелъун рехизе ккана. Нижер гьечӀо гьоркьохъел классазда, щуяб классалдаса бахъараб ичӀаб классалде щвезегӀан, нижер гьечӀо 2 сагӀат гурони внеурочка. Нижеда абулеб буго, 1 сагӀат физкультуралъе кьейила, 1 сагӀат «Разговоры о важном». Киса нижеца гъубе кьезе ругеб сагӀат? Амма магӀарул мацӀалъул иш гьаб сагӀат лъикӀ гьечӀо. Дун ккола дунго гӀурус мацӀалъул учительница кканиги, дица дие хириябги буго, дица уважать, я уважаю, ценю дирго рахьдал мацӀ. Цо бугеб проблема буго, ниж цӀалулеб заманалда лъимал рачӀунаан школалде, дозие хъвазе кколаан словарь, гӀурус мацӀалъул рагӀаби дозда ричӀчӀуларого. ГьабсагӀат лъималазда щиб жониги школалда гьабуниги, кӀолеб гьечӀо, рукъор эбел-эмен магӀарул мацӀалъ кӀалъалареб заманалда 1 сагӀаталъ тӀураб магӀарул мацӀалъул дарсида кӀолеб жо малъизе лъималазда бажарулеб гьечӀо. Амма щибаб соналъ тӀадеялдаса тӀаде малъенги абун, гьеб мехалъ тӀагӀинабизе къваригӀун бугоха нилъер кинабниги росдада барабги, гьеб мехалъ нилъер краялъа барабги кинабниги жо, гьелъе бугеб кколеб буха, тӀокӀаб батӀияб абизе жо батулеб гьечӀо, гьечӀеб жоялъ. ТӀасалъун абулеб жоялъе ниж тӀамулел руго, мисалалъе, дура гьадинал программаби малъейила нижеца, дура Москвалъа ругел лъималазда малъулеб жо малъейила нижеца гьаб росулъ ругел малокомплектный школалъ. ГьечӀо тӀехь цониги. Программа кьолеб буго, тӀехь гьечӀо, цогӀаги тӀехь гьечӀо, 25-абилеб соналъ гурони рукӀине гьечӀинги абулеб буго, хӀалтӀейин абулеб буго, хадув рохьоре гӀащтӀиги гьечӀого цӀул гьабизе ритӀарал чи гӀадин, гьедин нижги тун руго гьал учительзаби. А, бичӀчӀана. Гьазул щиб гьаз бицинеб? Вугищ кӀалъазе бокьарав чи? Бокьараз абизе бала, шай балар. Гьанже дир хӀалтӀулъ кинал захӀмалъаби дида данчӀвалел ругел? Дида данчӀвалел захӀмалъаби гӀемерлъун руго. ТӀоцебесеб иргалда, мисал босани, садик буго нижер гьанив гьалсунагӀас хӀалтӀулеб. Гьеб садикалдаса бачӀунеб лъимер, гьанибехун тӀоцебесеб классалде бачӀунеб, байбихьул классазде, цогӀаги магӀарул рагӀи бицине, перевод гьабизе лъалареб бачӀунеб буго. Садикалда дуе жони щвараб мехалъ, дир ракӀ унтулеб буго, бахчилеб щиб гьабизе, цониги лъимер кигӀан гьитӀинабги нилъер мацӀалда кӀалъалеб гьечӀо. Гьелдаса унтараб, гьелдаса кӀудияб кӀвар кьезе кколеб суал кинаб бугеб? МагӀарулалги руго, магӀарулалъ кӀалъалелги руго. КӀудияб цо гьунар хӀисабалда бихьулеб буго цо-цо эбел-инсуда гъол жидер лъимал гӀурус мацӀалда кӀалъалел рагӀараб мехалъ, гъобги проблема, кӀудияб проблемалде сверулеб буха нижер гьанибехун щвараб мехалъ. Ша гъур рукъалъул эбел-эмен кӀалъаларищ гьоркьоб магӀарул мацӀалъ? Цо-цоял кӀалъаларо, гӀемерисезда берцин бихьулеб буго гьедин гӀурус мацӀалда кӀалъай. Ва цинги гӀурус эбел-инсуца рокъоб малъичӀони, цинги садикалда малъуларищ гъоб мацӀ? Гьабги проблема. Гьеб мехалъ гьанже нижер саналде дагьлъизарулел сагӀталги руго. Гьеб мехалъ гъоб малъизе заманги гӀолеб гьечӀо школаздаги, оги-эгиязда рекъон, дура Россиялъул школазда рекъон нижеха тӀалабги гьабулеб бугеб мехалъ, гъоб кӀвар буссинабичӀо нижеха хутӀулеб батила, хутӀизе, хутӀичӀо ресги гьечӀого. Гьеб мехалъ гъоб проблема цӀакъ кӀудияб проблемалде сверулеб буго. Исана тӀаде гьеб проблемалъунги ккела, гьечӀин тезе бегьила, цо 5-10 санаса гьеб вообщего тӀагӀиналда хӀинкъи буго, вообщегоха. Гьелда тӀад хӀалтӀизе, гьеб мехалъ нилъерго гӀадатги магӀарул мацӀги тӀоцебесеб иргалда гъол цӀунизе гьелда тӀад хӀалтӀани бокьина министерствоги колледж-идарабиги. Расул ХӀамзат. Исана 100 сон тӀубалдеги нижецаги гьабулеб бугоха хӀадурлъи, жеги нижер утренник, метер вачӀун къаран лъикӀаб инан гӀалияс абулеб буго, лъималазул утренник кьана, юбилеялда хурхараб гьеб утренник гьабун метер букӀинеб кьанаха нижер. Гьадинал гӀемер гьарун ратила нужеца. Дарсаздаги, авар мацӀалъул литературалъул, гӀурус мацӀалъул литературалъул дарсазда гьабулеб, малъулебги нижеца гьесул юбилеялда, гьесул творчествоялда, музыкалъул дарсазда малъулебги гьесул, пока гьаб сентябрь моцӀалъ нижеца нижер школалъул планалда рекъон унеб хӀалтӀи кинабго бухьинабулеб бугоха Расул ХӀамзатовасул творчествоялда. Нижер Расул ХӀамзатов гӀадин, дица киназдаго абизеги абула, цониги я нилъер Россиялъул, я къватӀисел хӀукуматазул творчествоялда, ну, творчествоялда, литературалда гьечӀо Расул ХӀамзатовас гӀадин жиндирго ракьалдехун, жиндирго мацӀалдехун бугеб рокьи загьир гьабурав я хъвадарухъан, я поэт. Гьелъ нижеца кинабго гьабулеб жо, рес бугеб дарсазда, гӀурус мацӀалъул литературалъул, авар мацӀалъул литературалъул, музыкалъул дарсазда бухьинабулеб буго гьаб сентябрь моцӀалъ гьабулеб жоги Расул ХӀамзатовасул творчествоялда. Метер магӀарул мацӀ хвезе батани, хваги дун жакъаго жаниб ракӀ кьвагьун. Гьеле нижер бугеб. БичӀчӀана. БичӀчӀана, сахлъи. Гьале ГӀабдулжалилги лъугӀарав рагьу гьаб школа, гьаб школа. Гьас нужее щиб кумек гьабураб? Ну, битӀун бице. Цоял лъикӀал учениказдасан цоян абун абизе бегьула. Гьелда хадуги гьес нижер гьаб жакъа къогаги нижер учитель дандчӀвараб мехалъ, гьес нижер доб школалъа цӀалулеб заманалъа гьабизе кколеб хӀурматги гьабула. Гьесдехун абураб, гьесдехун жо гьабураб жоги нижер школалъ абунани, гьале, площадкаялда асфальт букӀинчӀо нижер, хӀарщулъ эхетизе ккола цӀад бараб мехалъ лъимал, гъолъие кумак гьабуна, гъубехун гьесде дальше абуралъеги гьес нижее инкарги гьабичӀо. Гьелеха. Ну, халги къачӀана, щибгоги гьабуна. Халги нижер гьатӀила школа хабараб жо буго гьабуна. Дица абулеб. Администрациялде бараб жо, нижее гьабичӀеб кумак гьезул рахъасан ккечӀо. Абизе тезе буги. Дун ккола байбихьул классазул учительница. Гьев Расулил творчествоги, Расулги нижеца цӀакъ кӀодо гьавула, нижее бокьула. Хасго магӀарул мацӀалъул дарсазул, нижее начальный классазда авар мацӀалъул дарсазул кӀудияб проблема буго. Аби буго, миллат букӀуна жиндирго мацӀ бугебан мехалъ. МацӀ гьечӀони гьечӀо миллат. Нижее начальный классазда исана, учебный планалъе рекъон, гӀайиб буги школалъул, хӀалтӀуда базабулеб бугелъул, анкьи жаниб буго первый классалда 1 сагӀат. Авар мацӀалъул буго 46 хӀарп. 46 хӀарп малъизе кколеб буго 33 анкьида жаниб хъвазеги цӀализеги. Второй, третий классазда буго анкьида жаниб 0,5, дарсил бащалъа. Через неделю, анкьидаса данчӀвалеб бугоха дарс хъваялъул, цо анкьалъ, тӀадияб анкьалъ цӀалиялъул. Гьединаб бербалагьи нилъер республикаялъул правительствоялъул бугеб мехалъ кинаб мацӀги, кинаб миллатгиха нилъер букӀине. ЦӀакъ захӀмат буго, школалде рачӀунел лъималазда лъалеб гьечӀо рахьдал мацӀ. Рахьдал мацӀ гьечӀонани гьечӀо ракьалде рокьи, патриотизм. Нилъер умумузул гӀадатал, гӀамалал лъалел гьечӀо нахъса гӀун бачӀунеб бугеб гӀелалъе. Гьеб цӀакъ захӀматаб, бакӀаб суал буго гьеб суал. Гьелъа тӀад бахъинегӀан нилъер республикалъул правительствоялъ, нилъер министерство образованиялъ кӀвар буссинабунани, гьеб суал серьёзно тӀаде босун, гьелъе бербалагьи гьабунани. Гьеб нижер учительзабазул киназулго бугеб проблема буго жакъа къоялъ школалда. Баркала, сахлъи, сахлъи нужее. Хириял магӀарулал, пачалихъалъул Госдумаялъул депутат Сагидпаша Умахановас дида тӀадкъан буго, нужер администрациялъул бетӀер ГӀалиев ГӀабдулжание, гьале гьаб имам Шамил 225 сон тӀубаялъул гьаб значокги гьаб удостоверение кьезе. ГӀабдулжан. Дуца гьабураб хӀалтӀиги бихьун буго. Дуца гьабураб кинабго, гьале гьаб школалъул, гьаб школалъ лъугӀарав чиги вуго мун, гьаб школалде цӀарги буго, Совет Союзалъул бахӀарчи СагӀаду ГӀалиев. Гьасул цӀар бахъи мун цебе бачӀунеб бахӀарзазул хардал хирияб Гъуниб. Баркала. Приятно бугоха гьаб жо, гьав Саидпаша Дарбичевичасда принимать гьабизе ва МухӀаммадихъги витӀун, депутат Государственной Думы, гьаб БетӀергьанаб кколеб батиларо именно имам Шамилил цӀаралда. Осул значокги, осул удостоверениеги, гьаб жо дие кутакаб ценность буго. Гьаб жо, в первую очередь, патриотизм. Гьаб жо цо заслужить гьабун батанани, цо 100 проценталда тӀоса цо 3 процентаги дица, я буду рад её носить. Баркала киназего, Аллагь разилъаги, сахлъи кьеги. Гьал учительзаби рукӀинчӀебани, гьаб школа букӀинчӀебани, гьадинаб воспитание дунала, чанги ученикал руго нижер дидаса лъикӀал, чанги бакӀалда хӀалтӀулел ругел, церетӀуралги. Гьал учительзабиги гьаб школаги букӀинчӀебани, гьадин букӀинаран ккола дида. ГьедигӀанги дие хириябги буго гьаб, дие гӀагарал чагӀиги руго гьал киналго. РекӀвей, сахлъи, киназего баркала, Аллагь разилъаги. Нижер коллективалъул рахъалдасанги, кинабго дур учительзабазул рахъалдасанги, гьанир гьечӀелги ратила, хваралги ратила, ГӀабдулжан, гьезул мунагьалги чураги, алжаналъур ратаги, нижецаги баркулеб буго дуда. Мун гӀадинал, гьединал ученикал ниж чӀухӀарал руго, нижер школадаса къватӀирарал гьединал ученикал нижее гӀемерлъаги хадурги. Гьаб бетон гьанже кида лъураб кколеб? Гьаб 3 соналъ цебе байбихьараб буго покрытие, МухӀаммад, гьаниса бахъараб, цо 2 километр гьанасеб бакӀ буго нижецани садоби гьабураб. Гьаб буго нижерго администрациялъ тӀураб, добасанаса кумек гьечӀого, дирго администрациялъги жамагӀаталъ. Гьабги рагьан къачӀалеб буго гьаб кисакиги. Гьале гьаниб машина данде ккараб мехалъ нух кьезе бакӀ букӀинчӀо, жакъа бетон бачӀине, бани бетӀезе, гьаниса хадуб тӀезе. Гьаниб гурищ гьаб тӀезе буго жакъа? Гьанисаги дубанахъаса хадуб. Аха. Гьале кӀиго машина свободно. Гьаб гамачӀ къвагьизе буго. Гьаб къедги биххана, гьанже цӀидасан гьаниб базе буго гьанже, даб гӀатӀидги гьабун гьале. Бухана, къачӀана полностью. КӀиго машина данде ккараб махалъ, къварилъи-гӀатӀилъи кканиги, гьаб асфальт тӀун букӀана МухӀаммад Камилица дов махалъ. Гьаб гьадин гӀолеб хӀал букӀан, гьанже машинаби цӀикӀкӀун. Гьаб буго дун жанив гӀураб мина, эбел-инсул мина буго. Гьаб тӀогьилаб вацал. Гьавха, МухӀаммад, дир дедушка васхал. Ага. Цинги под 90 лет вуго чу гьав. Асда цадахъ асул гӀумруялъухъе балагьун, цинги асе адаб-хӀурматги гьабун йигей, гьай дир гӀагара чужу ПатӀиматги йоха. Аллагь, сахлъи кьегези, я Аллагь, сахлъи кьегези, ночай. Аваре гьеза гендаги чӀаго хутӀаги дихнав. Амин, амин, я Аллагь. Салаха. Гьадинаб берцинаб тӀабигӀаталда аскӀол, ой, Аллагь, гьадинаб тӀабигӀат. Дужан лагъалъи чавила, очи ва вайшул имамги, имаха, имшуда нах, ошул имамги, гьезул удлачи гьеббегьаша яхадего, гьезул учда, гьеббегьаша яхаде хучурачи ва ванчи вуго гьев дужан, шавит. Ошул, гъо, гьабаги хӀалтӀи мун гьабех ичӀго шавит хисинаидачиве. Дим депутат вугев заманаялъа. Очевидно, депутат гьимабра жо баккура мага депутат вугара чуд. Гьимага ичӀго шавит хисинаидачиве. ИчӀго шавитасун. Гьавали гьав чияс гуронани, кӀиябизе рищи щвезан, дица дус абула, абуна, гьашта гъоркь вищ мавкъара ватила дов, ва эмшодаги гьасдаги гьоркьо. Гьагъа бакӀихъ. Вищурав чуясда дица гьатин ревра махабизе ккана досда, ягъариб дуе гӀарац кьимо, шагьитлъимо, вищумо туялъ бугеб тӀагӀам щибе мамуна. Гьедин гурони хӀалтӀизе гьечӀев, гьедин абизе ккана дица. Гьанже дов чияс дида гьадин абула цо-цо вихьараб мехалъ. Гьединаб ккола цо-цо. Цо-цо лъикӀалги рукӀана, окӀалги рукӀана, гьоркьохъа. Гъолъул дица дуе абизе кӀиго сорокалъа. КӀиго сорокалъа вищумо чи гьанив худичӀо. Гьагъаб ичӀго шагьитасул кӀиго сорокалъа вищурав чи ккичӀо. Гьавали гьав чияс батилияс гьанже ункъабизе, ункъабизе бугея дила руго. Ункъабизе сумматулла, ункъабизе иши бащу. Ункъабизе иши бащу. Гьаб сагӀатги асдаданни кандидатура гьолучани ккуладаги гьечӀо. Дица асда абуна, гьезеги гьечӀел, мун пенсияде умо, дурго цӀинхъал кодоб кквезегӀан мун вукӀинаги вугел, мамо, абурав чи ва гьав чи. Гъолъул нужеца хӀисабе дица нужеда абизе, ичӀго шагьит вищараб меха, гьеб меха гъозухъ дица гьадин ревра меха, гьадин нуж гьадин ревра меха, гъозда гьикъулаан, бакъулаан, нужеца щив абизе вуго, кин абизе вуго, кинаб къайдаялъ абизе вуго. Гъоз абулаан гьадин, гьадин, гьадинила. Гьеб мехалъ нужеца цо год ялъунани кӀияб рищиялъе мухь тӀолаин абула. Вищуниги. Гъодин ккана. Гъодинаб къайдаялъ рукӀана. Гьав чияс гьабураб ккаралъу гьаралъе сунагӀица нужеда абизе, гьаслъе Аллагь гьабижанца гьабичӀо, гьабижанца гьаб жо гъутана, имаму гьеб жо дида абизе кӀоларо. Гьавги гьав гьабижанги, гьав гьабижанил имамги хайчи абизе нужеда гӀадамасе гьабулеб кумакалъе, гӀадамасе ватулев, вихьулев, рагӀулев ва гьав чие мавулеб жо суал гьоркьове чӀечӀи вугони. Гъошлего гьаде гьав вашги гъовги вохо гьев гьабижан абулев чи, гьесда дир абизе жо гьечӀо. Гъоб рахъалъ гъодинаб къайдаялъул чиро Аллагьас щудул гьагъаб дица нужеда абизе, гьагъаб гъос чан къубан батаниги гьагъаб гьабумоги, гьабурабгӀан, гъолъеги гьаде, гъоб, Аллагьас гъолъеги гьабеги жинде кумак, гьасе, гьеб мехалъ гъолъе гьадеги, Аллагьас хутӀеги гьев, гьебго къайдаялъа, пенсияде ингьан, гьагъаб жибго тезегӀан гъобги хутӀеги. Сахлъи дуйги кьеги. Къудратги къуватги кьеги. Сахлъи, сахлъи дуеги, сахлъи. Нужееги кьеги гьединаб къайдаялъа. Мисалалъ, кӀиго тӀурама жамагӀаталъги тӀолеб ана кӀиго машина тӀаде цадахъги. Цинги гьедин гьабурал нухал руго гьал. Гьаниса бахъараб, нилъеда бихьулеб доб бищун, дубехун доб рикӀкӀад бугеб кули буго кукер. Гьениб щвезан тӀун руго цо 300 метрада бакӀ хутӀун батила, общий хӀисабалде босани тӀечӀеб. А хутӀараб бакӀалда тӀун буго. Бетон тӀураб. Гьаб кьо цӀидаса гьабураб бихьула дида, гури? Гьаб кьоги къачӀана гъоркьисал, гьебги администрациялъул средствабиги ритӀун гьедин гьабураб кьо буго гьаб. Цинги жамагӀат бахъун гьаб мугъдаб кколин абула, усилазда кколин абун гьаб ккол жамагӀатги бахъун аз гьабуна хӀалтӀи, хӀалтӀи аз гьабураб буго. АхӀмадхан, бокьилаан дагьаб-макъаб жо дурго гьоркьохъеб школалъулги бицани, гьанисеб администрациялъул бетӀер ГӀабдулжаница гьарурал хӀалтӀабазулги цо бицани. Гьа, цебесеб иргаялъ бокьун баркала кьезе, МухӀаммад, гьадин нижехъе росулъе щваралъухъ, бачӀаралъухъ. Абунани, нижерго ГӀурала гьоркьохъеб школа абунани, гьебги росулъ лъабго школалъул цояб кколаха. Гьебмехалъ гьенив директор школы дун, цӀарги буго АхӀмадхан Абакаров. Школалъул гьаб заманалъ руго гӀисаб-якъинал гӀунгутӀабиги рукӀунаха, финансовый батанигиха, гьебмехалъ школалъул аварийность батаниги, цогидаб батаниги, гьебмехалъ гьеб гуреб бихьила бачӀого, нижеца цӀалул лъималазда малъула тарбия кьеялъул, гьединго рукъа-рахиналъул. КӀвараб хӀалтӀиги гьабула бажарараб. Гьединго бокьун буго абизе нижер кидаго кумакалъув ватулев нижер росдал бетӀер ГӀабдужанил хӀакъалъулъги гьеб мехалъ. Гьесул букӀуна кутакаб бербалагьи. Росадаго гӀисабикьинаб нухал къетӀ, цогидаб гуребги, школазулги, гьезда нахъги жиндихъа бажарураб гьес кӀудияб хӀалтӀи гьабула. Гьес кӀудияб поддержкаги букӀуна. Гьеб мехалъ финансовый батаниги, материальный, моральный батаниги, гьеб гьес бажарураб гьабула. Гьединго бокьун буго абизе, гьаб нижер кӀудияб росо захӀматаб, бачине захӀматаб, гьеб мехалъ нухал къетӀабат батаниги, территория кӀудияб бугелъул, гьениб дагьаб захӀматлъиги букӀуна. Бугониги, гьаб ахираб заманалъ абизе бегьула ГӀабдужаница гьаниб гьабулеб буго кӀудияб хӀалтӀи. Гьас жиндирго росдал бюджет хӀалтӀизабулеб гуребги, къватӀисахун федеральный батаниги, гьаб региональный батаниги программабиги хӀалтӀизарун, нухазде гьаб бетонировать гьаризе, къачӀазе цӀакъ захӀматаб положение букӀуна нижер гьаниб. Гьелъие кӀудияб хӀалтӀи гьабуна. Гьеб мехалъ гьедин гьабизеги, гьеб гуребги, гьелго кьоялгиха, гьединго мажгит батаниги, школа ратаниги, гьаниб бана дагьаб цебегӀан садик, гьенирго рабочий местаби гӀезегӀанго, гьелги щвана росдал гӀадамазе хӀалтӀиги, гьединго бокьун буго абизе. Гьесул хӀаракатчилъи гӀолохъаби цолъиялъе, гьеб мехалъ нилъерго гъол традиционные ценности рукӀуна, гьабсагӀат нилъер магӀарулазе, вообще магӀарухъ тӀагӀун унел, абизе бегьула гьеб жо, гьел традиционный, культурный ратаниги, гьеб жо кутакалъ цебетӀезабизе гьес хӀаракат бахъулеб буго. Диналда сверухъги гӀолохъабазул жамигӀат гӀуцӀи батаниги, гьеб гьесухъа кутакалъа лъикӀ бажарун цебетӀун унеб буго. Хадубккунги бокьинаха гьесиеги, гьесда хадур росдал жамагӀаталъеги къуват, гьеб мехалъ цебетӀей. Иншаллагь, гьадин бугони, гӀемераб цебетӀейги букӀина. Гьанже мун баракатги лъела. Директор школа хӀисабалда цо суал буго дуе. А магӀарул рахьдал мацӀалде кинаб хурхен бугеб школалъул цӀалдохъабазул? Гьелде, магӀарул мацӀалъул абунани, гьелде кутакалъа цӀикӀкӀун кӀвар кьола нижеца. Гьанжелъизе гӀан цересел арал соназги гьеб школьная программа батаниги, учебный план батаниги, гьенибги тӀаде сагӀатал цӀикӀкӀинарун, гьебги гьедин рекъезабун, дополнительный кружок ратун, гьединги гьабулаан гьеб. Исана цо дагьаб гъоб пятидневная система обучения, гъодин гъобги бачун, цо дагьаб захӀмалъи букӀананиги, иншаллагь, хадубги боха нигат бо кӀвараб хӀалалъ бачина. Баркала, сахлъи кьеги. Баркала нужееги, гьадин рачӀине. МухӀаммад, ассаламу гӀалайкум. Ва гӀалайкум ассалам ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Нужерго кӀуяда гьаб кинабго росабазул лъабураб цо дагьаб-макъаб хӀалтӀул хӀакъалъулъ бице. ХӀалтӀи гьаруйла рогьанин сагӀабида лъикӀа-лъикӀа хӀалтӀаби. ГӀабдужалицаги гьабуйла, бетонал тӀола, гьаниб нижер гьанибеги тӀуманчи цо 300 метр батила хутӀун. Гьеб мехалъ цогидаб хӀалтӀиги гьабуйлаха. Гьанже цо ихдал гӀужалъ март моцӀукумалъа дугьал къулгӀаги цо 300 сана цебе, яги цӀикӀкӀараб батила хайлъун жеда лъалеб, гьедин букӀун батила имам СагӀадул хӀежи, мучукӀун ванив холода, хӀежалъеги арав цодав гӀелмияв, гъос кьучӀлъун гьабун букӀун ванивго чӀез рузман как базе букӀине гьагъадин гьемагьалъ. Гьанже цо дагьаб цо щивав рекӀун цо дагьаб, цебего согӀайдалъа цӀия гьабун, гьедин гьабизе планги ккун, эбги аскӀги кумакалги гьаруна ялъе лъикӀал, цоги-цоги колоха, гьаниб кколеб гьанже гьебиралъа. КӀиго-лъабго хозяйство рукӀарав гьанже цо анлъго-анкьго чи хутӀуна, къватӀир жанир гъозги кумакги гьабун, абги къачӀазе пи нигат ккана нижер гьемагьалъ. Просто цо умузуго, або цебе школалъа ругел лъималазул гьаб чердезе рачунел рукӀарал, гьаниб кӀудиял цӀаги ракун, хазмалги лъун, гъурагъул чердезе рулел рукӀарал. Доб партийный заманалъаги гьанже гъол умумузанив нижер херав вукӀана, херасда цадахъ цо 10-15 чи вукӀана, рахчурикъун вукӀаниги, рузман базе, как базеги рачӀунел рукӀарал. Гьаб росдал чияз нилъер умумузул гӀадаталъа ретӀуней жал рукӀиндал, тӀимхалги ретӀун хьвадулелги рукӀиндал, дол тӀимхал гьаризе, тӀухьдул чуризе, тахтаби чуризеги гьанире рачӀуна, гьанир магӀидаран реццалел ракъвазарулелги рукӀунаан. Гьедин дойнаб щиб букӀунаан, гьани, МухӀаммад, тӀокӀаб батӀияб щиб гьаб букӀинеб? Гьанжеги цо нижги гьанир ругеб мехалъ, нижецаги цо чӀаго ачирго рехун тезе бегьилищха? Сахлъи кьеги. Гьанусго сон гьадин бугонани, нилъеда неб бихьиларо, гьай замана мухьалъ лъикӀав вукӀинарищха? Сахлъи кьеги, сахлъи кьеги. Сахлъи кьеги, Аллагь. ГӀабдулжан, гьале жакъасеб нужер хӀалтӀи. Жакъа бачӀун бугин гьаниб цо КамАЗ. Гьаб щибалъул гьале, кколар жавлахъабисан нилъ рачӀине дие тӀуматана. Гьадинаб гӀемер хӀалтӀи гьабулеб буго дуцани. Гьаб буго гьанже жакъа гьабураб хӀалтӀи, цинги дуба загьиса чӀалдаса заказ гьабула, бетонги бачӀуна гьанибеги, цинги учузгоги букӀунаро, гьанже гьеб гӀалчудерин раккиларо. АлхӀамдулиллагь, Аллагьас нилъее кумек гьабулеб бугин абила дица, щайгурелъул гьаб тӀечӀо хутӀулеб гьечӀелъулха, бихьулеб буго, разными причинами. Бокьун буго баркала кьезе гьал дир росдал гӀолохъабазе, гьанир къваригӀараб мехалъ рахъунел, гьадинал хӀалтӀаби гьарулел, гьадинаб хӀалтӀи гьабизе гьалги рукӀанго дица хӀалтӀи гьабичӀо тезе бегьилищха, МухӀаммад? Гьанже гьаб гамачӀалъул гьаб къедги тӀаде борхизабизе батила. Гьаб къедги нижецани гӀолохъабаз рахъинеги рахъун, жамагӀаталъ бараб къед буго, гьаб песок, цемент, кинабго жо нижеца чӀезабуна администрациялъ, хутӀарабщинаб. Гьаб цинги гӀолохъабаз кумек гьабун, жамагӀаталъ бараб къедги буго, жеги гьабизе ракӀалдаги буго, гьалда чӀезеги нижер рес гьечӀо, жеги лъугӀизаризе ккола дуре доб бакӀалде щвезегӀан. Баркала, баркала, сахлъи. Реал магӀарулал. Даб цебегӀан жиндирго 50 сонил юбилей кӀодо гьабуна Гъуниб районалъул КӀуяда росдал бегавул ГӀабдулжан ГӀалиевас. ГӀабдулжан, гьалеха гьаб фильмалда цадахъ баркулеб буха дуда мун гьавураб къоги, дуе сайгъат гьаризе руго росу цояв МухӀаммад ХӀабибицаги, гьединго район цояв Сандикъвацаги ахӀулел кучӀдул. Саламгун, адабгун, МухӀаммад Чангалаев. Гьаб кечӀ сайгъат гьабулеб буго нилъер КӀуяда улкаялъул бегавул ГӀабдулжание, гьев вуго достойный вац. Кьерилазе гьудул, гӀисиназе кӀудияв вац, чӀахӀиязе вас. Гьедин адаб-хӀурматалда цоги-цогидал жинда сверун ругел гӀадамал куцазе хӀалтӀулев, умумузул ирс щварав, узденав, сахав, яхӀ-намус бугев магӀарулав, гьединал гӀемерлъаги. ГӀабдулжан, дуда баркула, дур сайгъат саламги дуе щвараб. Их гъоб гьаб жоги, рай абизе бокьун чӀо, абун толеб буго, къотӀ. Даше къотӀ. Цо, давай. Шапакъат баркула, кӀудияв вац, сахлъи бицо, боцо. Киданиги чучулареб чармил наслабазул вас, гьедин хутӀаги кидаго росдае ватизе. Умумузул ракь алжанул хӀур гӀадаба тоб тилъи махлуш лъадарун къванкъараб кьавмалъул ватӀан. Аваразул къайсул къаралазул гӀор гӀумру авадана умумузул ракь. Алжанул хӀур гӀадаб тоб тилъи махлуш лъадарун къванкъараб кьавмалъул ватӀан. ТӀан сахаличаби, хинал шатаби, халкъалъе ресулеб ансал тӀадежда. БоцӀуне цӀураб гӀилалъ харзаял, гьидар тасал чагӀи кье гьеличӀа. Кьадар пецӀо гӀадин рагӀи рекъараб, гӀанда дерин миллат муртабазул тӀай. Тамахал пихазул бах бал, шагьри кагъат гӀадал.